أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Añára yar agor ayattóre sai. Ar zettámma de neki ítarar hañse Allar torfóttun en uggúa kitab aiccé, ze kitabe tarár hañse asé de kitaboré yó thók keng goré, yaáni cámil goré. Tóile yar agottún ítara, yaáni kitab ibár nuzulor agottún ítara kafer ókkolor hélaf, kafer ókkolor ottún golba hásil goríbolla bóliyoré ek kitab, yaáni resalot de rosulor muntazir accíl. Zettámma de neki tarár hañse rosul resalot aái giyé goi, yaáni kitab aái giyé goi, tara zani fúniyoré ki gorí félaiyé, noóile inkar gorí félaiyé. Tóile Allah taalar laánot óiye de kafer ókkolor uore, yaáni endilla munkirinor uore Allar laánot. Yar bade Allah taala ki hoór yián añára sai. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Hondilla burai císa, ze císar bodolat mazé tará nizoré nize besi félaiyé. Yián óiye de ítarar inkar gorá, uá císár sáte ze cís neki Allah taalaye nazel goijjé. Sirif e hotár alingot zoriya, zen neki Allah taalaye nazel goré nizor fozol, Allar bondar bútottún zaré saá tar uore. فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Tóile ítara gozobor ottún gozob ainné, yaáni completely gozobor mustahak óiye gozobor uore. Ar kafer ólolla bóliyoré ehanot gorá za de héndilla azab, yaáni beijjet azab. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Ar zettámma ze neki ítararé hoówa za de tuáñra iman anó uá císár sáte ze cís neki Allah taalaye nazel goijjé. Toi ítara hoiyé, añára iman ainní uá císár sáte ze cís neki añárar uore nazel gorá giyé. Ar yar elawa oinno gínoré ítara inkar goré. Hálañke oinno gíno hók, ziíne neki ítarar hañsé za asé iínoré yó thók keng goré. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Éi nobi, tuñí taráttun fusár goró de ki, tuáñra zodi ce imanwala ó de óito gile yar agor nobi ókkolóre kella kotól goró, yaáni tuáñrattun zodi ce Tourator uore iman asé de óito gile, tóile tuáñra yar agor nobi ókkolóre kella kotól gorát accíla. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Ar honó cók sára tuáñrar hañsé Musaye waze dolil loiyóre aiccé. Yar baade yó tuáñra gorussó banaiyó, ar tuáñra to zalem. Yaáni gorussó banaiyóre fuñzafuñzi cúru gorí di félaiyó, Musar wazeh dolil lot fonor baade yó. Tóile tuáñra noki zalem. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Ar zettám mazé neki aññí tuáñrattún wada loiyí, ar tuáñrar uore Tur faároré tulí dóijji. Ar tuáñraré hoówa giyé, tuáñra wói cisoré mozbutir sáte dóro, ze cis neki tuáñraré aññí diyí, ar cúndor gorí fúno. Toi ítara hoiyé, añára fúinni, ar inkaró gorí di, nafórmaniyó gorí di. Yaáni kuférir entahá, zubane ekerar, fúinne dennanor dile inkar. Ar ítarar kuférir zoriya gorussóre ítarar kolóbor mazé sáirab gorí diya giyé. Yaáni ítarar nafórmanir zoriya gorussór muhábbot endilla goríyoré ítarar kolóbor mazé sái giyé gói de, ítara hókkor ekerar gorónor baade inkar gorí féla. Tóile, éi nobi, tuñí hoóido, tuáñra muúmen óileyo, tuáñrar imane tuáñraré hondilla bura hókum dera. صدق الله العظيم. Allah taala hásá hotá hoiyé. Añára forí félaiyí de ayat iínor mazé arekbar nozor di sai. Boni Israil ókkole alingor zoriya nizoré nize kuféri loiyóre bodoli félaiyé. Yaáni ítara saitóu de hondilla ahéri nobiyó ítarar nosólottún foida óibolla, yían tarár arzu accíl. Lékin baade zaiyóre Ibrahím alaihissalatu wassalamor aulad, ibne Ibrahímor aulad, yaáni Ismail alaihissalatu wassalamor nosólottún Allah taalaye nobi banaiyé, yaáni Muhámmad sallallahu alaihi wasallamoré. Tóile ítara alingor zoriya ki gorí félaiyé? Inkar gorí félaiyé. Ítarar nosólottún noó de yiánolla bóliyoré. Etólla Allah taalaye ki hoiyé hoilé, hóde hondilla bura códoriya, taráre tará besi félaiyé hóde. Yaáni Allah taalaye nazil goijjé de cisoré inkar gorá. Ó alingor zoriya, yaáni Allah taalaye nizor bonda ólor bútottún zaré saá taré nizor rahámot nazil goré, yaáni nobi banai de yiánor uore. Tóile tarár gín tará azabor mustahek óiye, gozobor uore gozob aníyore. Ehánot gorá zade azab kafer ókkolólla bóliyoré. Ar zettám mazé néki ítararé huá zade tuáñra iman ano, waisis ororé, ze sis néki Allah taalaye nazil goijjé, tará hoóde hondila, añára to iman ainní, zin añárar uore nazil gorá giyé, yaáni Tourator uore. Ar ítara Tourator elawa honó kitaboré nomane, bekkúnoré inkar goré. Tóile oinno oinno asmani kitab iín óiye de hók, ze kitabe ítarar hañsé Tourat asé de ibáreyo thauk keén goré, kobul goré. Tóile ei nobi, tuñí fusár gorí soó de ítarattún, tuáñra asa oddó ói tákile, yaáni muúmen oddó ói tákile, yar agor nobi ókkolóre kotel kella gorítá? Zeén néki Musa yó dode tuáñrar hañsé waze dolil loiyóre aiccé. Tóile Musar gair moujudigir mazé tuáñra gorussó banaiyóre fuñzafuñzi cúru gorí dila, tuáñrattú ar zalem ar honnúa ói fare? Ar ohótaré yad gorá, zettám mazé néki aññí tuáñrattún wada loiyí, ar tuáñrar hañsé Tur faároré aññí tulí dóijjilam. Ek thaimor mazé Allah taalaye ítararé kúhe Tur aníyore wada loil de ki, tuáñra waisis oré mano, mozbutir sáte dóro, ze sis néki aññí tuáñraré diyí. Endilla cúndor goríyoré fúnilo, ki diyí de hédayet, iínoré fúno. Tóile tará hoóil de hondila añára fúinni, lekin inkaró gorí félaiyé. Hondila hátdórmir mazé ítara mobni accíl. Tóile ítarar endila kuférir zoriya e gorussór, maáni ki hoó, muhábbat ítarar dilot mazé eén saá sai giyé goi de ítara búli nofarér, hókkoré siní baade yó inkar gorér. Tóile endilla keén, maáni ki hoó, bura hókum ókkol de tuáñrar imane, tuáñra muúmen óile yó. E ceneloré onora laik goró, ciyar goró, sabskráib goró. Ar komen goitté noforáiyo, komen boksót zai honókkan bála lage dé óile lekíba. Ar cáñte cáñte lal sabskráib dahá de yián mailla dile, sip dile endilla ói zaiboi. Eçe uggúa bel, ebar zodi dile uore mikká zaiboi. Tóile endilla háil ói zaiboi.